Topa in ah tunin a tate ama biakbuk siangtho sungah hong kaikhawm kik ahih man Topa tungah lungdam ko masa hang. Amen. Tuni hong pai thei lo, hong kikhawm thei lo pawlpi mite zong phawk hang ci hih lai panin ah i phawkna gen nuam hang. Tua khit ciangin ah nopna hi ta leh i pawlpi sungah teci panna, lungdamna tampi tak i za nuam mahmah hang. Hihte khempeuh Topa hang hi zaw hi. Amen. Kei om kei leng zong Topa nasep ding pen sem veve ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa khut in ah mi khempeuh zang thei lo lel ahih manin ah hih sungah pen kei Topa neu khat ci-in ah a kiu khat ah hong zat khak lungdam ing. Tua khempeuh zong Topa in ukzawhna minthanna khempeuh tang zaw ta hen. Tua khit ciangin ah den ah sungsung in ah hiat langsak a, a taih khol uh hi lo ahi ve. Jesus love me cih pen a man i lai pan ah hong sa in, a mal dan ken bang a i vekin ah zong thei ni in ah, thei kei ve. Ka sung pan bang om hiam cih leh, om mawk peuhmah, praise and worship makai ding a kia pen in ah la hong sa, bang hang sa suaksak lo ding cih khat ka lungsim ah om e. Hih pen kha thusim ahi ve. Hun beisakna hi peuhmah lo. Khat veivei ciang thu ngen in ah, thu i ngetnget pen, ai, bangci dia, akhun ayi i piak kei leh a mawkna e. Kitelsiamna tua ka gen. Ngen, ngen, pulaklak pongmawk ding, ahiang opportunity zong kiciancian mangte, akhun ayi khat om ding, tua i hih kei leh pen, tua pen a mawkna hi zel ahih manin ah, eite pen a kidomsang to dingte. Amen. Tua ahih manin ah hih pen kha thu zong hi in ah, a tanu pen Topa in thupha hong piaksak takpi ding hi. Tua bek, kei cihna bek hi lo, i vek a i thungetsakna tawh ding hi. Amen. Tua tawh hong piang ding hi cih zong gen nuam hang. Tua hi leh tukum, kilapto kum ah, nunglam teng ciangciang ci-in ah, kiniamkhiatna tampi tak gen hang in ah. Thu um mite thuneihna cih tawh pai ding ka cih leh tua mah in ah, nungkal sung teng Topa in hong lawng mahmah khat om a, tua pen tunin kikum khawm nuam hi ve. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah, kei zong pen nai lang sungah hun man ding pen hong ngah kat mahmah ta ding, khangto nuam mahmah ta ahih ciangin ah, ahiang ka zawh kei zel leh lang maisak uh la. In ah, bang om hiam cih leh ei mi sung bek hi kei a, hih pen Khristian a taihuai sung khat ah zong a kilunghimawh mahmah khat hi in ah, bang hiam cih leh hehpihna. Hih hehpihna pen bangci ding hiam, kisangkhial ahih kei leh bangci maw cih tel khong, tua leh a mite tawh kisai zaw hen la, ci-in ah, kei Topa in bang dan a hong phunpih hiam cih, tua pen hong gen zaw ding ka hi ve. Amen. Amen. Kei Topa in hong bangci, nungkal sung teng ka lungsim sungah hong om mahmah thu a kikum khawm nuam ahih manin ah, ciksak pian ding, na na nawh ngaih pian uh la. Amen. Tua khit ciangin ah, hoihtakin hong na ngaihsak un ci-in zong hong thum nuam ngiat ing. Bang hang hiam cih leh kei pen, khat veivei ciang ka pau, thang ngah lua leng peuh hong sang semsem thei, ahih kei leh lah hong dam thei in ah, bangbang ahi zongin ah, Topa hehpihna hi ci-in hi mah tawh. In ah, Lawm Lian leh Neng Tuangte zong pen a pai uh ciang zong Topa in va ompih ding in ah, Topa in kithuahpih ngiat ding. Pasian in ama hehpihna, hehpihna pen lam khat pan ci-in maipha hi, favor zong kici thei. A hehpihna lian. Gentehna, Topa in a hehpihna nang tawh hong omkhawmsak hen a cih leh Topa in a maipha nang tawh hong omkhawmsak hen ahi ve. In ah, translation khat ci-in ah, tua lai dictionary khat pan ah, hehpihna pen favor in zong kikhia thei hi ci-in ah a gen ahih manin, a maipha Topa in hong na piaksak ngiat ding. Amen. Tua khit ciang ka lungsim sung khat ah, na pai kuan uh maw, na dinkhiat ding uh maw, khat ciang zong in ah thu ngen khawm leng lunggulh ing. Maw, in ah thu ngetsak nuam ing cih tua, Topa in a hua teng ah zong mi tampi takte adingin thupha hi dingin hong zang ding cih lametna tawh. Tua ciang Pa Kham in ah den teci hong panna ah, hihte pen ka lamet ngiat, ka up ngiat. Bang hang hiam cih leh note kiangah cina mi na khat na om uh ciangin, James a lian 5-na sungah en leng, pawlpi upate sam un la ci ngiat ahi ve. Amaute sathau kinuhsak ding thu ngetsak, khut ngen thu ngetsak leh dam ding, nuam tuamsak ding, dam siangsak ding ci mawk ahih ciang. Tua hangah upate tawh vakkhop ding pen ko nuam masa zong vak inah, pawlpi mi tam na vek unah hong welcome mahmah na hi uh man zong lungdam. Tua banah Topa'n a mai khut ma ci ni a na lamdang sepna pen teci pan nang zasak ahih man Topa tungah lungdam ko hang. Amen. Tua cianginah tua tawh kizom mahin i ka lungsimah om khat pen i haksatna om leh ei pen innkuan khat ei ciang a nuam khat i om leh a kinuampihte hiang. Tua pen mangngilh ngei lo ding hiang ei. A haksa khat om leh zong a kihuh dingte i ve. Tua ciah kiko lah lo ding a ci nuam hi ngei maw? Kigen ding. I mi 50, 60 i kikaihkhopna nam khat tete tawh banga a phi kimu thei veve ding hi. Tua khat ahih maninah kizasak ni, siapa tungah gen nuam khang i cih phial leh zong upate tungah na gen hamtang unla, natna i nei phial zong tua cianginah hih dana lungkhamna pen puakhawm ding hiang, ei kian mawk puak lo ding hiang cih zong hih lai paninah hong gen nuam ngiat ding ei mate. Tua pen Khazih innkuan i hihna kilatna hi. Tua ciang San Nuam zong pen nung ni thum ninah emergency a na tung kha dan hinah, Topa'n a tanu damsiang nang hong piaksak nana zong den teh i lungsim thungetna, i personal thungetna phawk lai ni. Cih tua teng hong gen masa ning inah tua ileh tuninah kong teel Lai Siangtho pen Rome a lian 5 a neu 2. Rome a lian 5 a neu 2-na i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Ama hangin upna tawh tua i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngahkhawm ding ci-in lamen i hih manin i lung a dam hi. Hih pen 77 version tawh nong hihsak bak dia, lawm. Tua kawminah 77 version tawh hong hihsak kawminah, nana hih lala Johan a lian 1 a neu 16-na zong sim nuam ang. Khatvei simkhawm lai ni, hih pen. Tua Topa hangin eite omna hehpihna sungah upna hangin tumtheihna thu i ngah hi. Pasian vanglenna lamenin lungdamin i om hi. Bangci hiam cihleh, Topa hang eite omna hehpihna sungah upna hangin bangci? Tumtheihna. Khatvei gen dih ni, tumtheihna. Amen. Tua khit cianah Johan a lian 1 a neu 16-na simkhawm lai ni. Hih tumtheihna cih pen nana ciapteh dih uh nang dinginah, a kicing ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi. Tua pen 77 maw, lawm? 77 neu khat i en lai dia. Ama kicinna panin i ngah hehpihna in khat banah khat i ngah sawnsawn hi ci. Ama kicinna panin bangci i ngah? Hehpihna. Halleluiah. Hehpihna hangin khatvei Topa khut benginah phatkhawm ziazia dih ni. Ute naute, hih lai mun santakah ngah sawnsawn ci. Kua le nunginah lawmlianinah a gen keu khat tu dong ka min ka vil kha om thei lai. Lailai aw pheiphei dih a cih khat ia, bang a le? Lailai cih khat. Ngah behbeh, ngah behbeh cih nai ve. Amen. Tua ahih maninah tuni i thulu ding pen bang na bulh ka hiam cihleh, a kizom hehpihna. Khamtungah a khua min hong gen kei ninginah, ayang tutungte khua tawh kinai pian in cin. Khatinah, gun zanga taksing sang ta kei a ci e. Tua singkung sang ta kei a cihleh khatin tua mualtunga taksing sang zaw ci. Tua le a khatin tua taksing sang vantung sang zaw a ci. Tua le khatin dem leuleu, ken van chanchan, van sawnsawn sang sa pen a ci daninah Topa i hong hehpihna ngah sawnsawn. Halleluiah. Halleluiah. Florida ka om lai unah hih COVID hun tawh ahih cianga Disney World pen, Disneyland pen pai ding cianga, bangci dia, mundang khempeuh kikhakin, Holy Land khawng zong kikhakin, Magic Kingdom a cih khat kihong se ve. Tua le ka vek ka innkuan vua kisa buaibuai kei inah, zingsanga ka pai caucau, zingsang ka pai ma vua ka inn vengte lian uh zong a mawtaw tungah van guang kei uh, ko pai ding na hiam ka cihleh, Disney pai ding ci. Tua leh, aw hi maw, a ticket no lei khin maw ka cih leh, ko pen a kingah ziau ding sa kha inah. Tua leh a zan nitak a vanpi ten kuan inah an hong nekpih uh ahih cianga amau Disney pai dan pen na na thei uh. Online pana lei ding dan ahi ve ticket. Tua khit cianga paito ding inah, hualai pana a kilut thei pan dan na in. Ko pen tua dan ding a la a tu lei ding ci leng, a mai kal nih ai ding teng dim khin tai cia lem lo, paito teitei ding ci inah. Tu leh ka pai uh leh, tua nu ten zong online pan lei khin na hiam ci, lei nai kei ung ci tawh hi inah. Amau bel pai, amau lei khin ahih cia amau lut thei ci ni. Ko ka pai uh leh kilut thei lo. A ticket ding ngah lo ka hih ciang kitum thei lo. Kitum thei lo inah, ka cih nading uh thei lo ka hih ciang vua ka pata teng vua live kha inah, Disneyland ah zun va tha to ngei ci inah, te cia cia ka hih ve ua. Tum thei lo. Bang hang hiam cih leh ko pen tua sungah lut theih nading na na lei khol kha lo. Amen. Papai to. Ayang tua nai a mel thei om inah hawh kawm in lem veve ci ni tua pen. Ayang NASA bel pai ka hih ve ua, tua thu thei khin ka hih ciang. NASA ka pai uh cianga bel lei khol. Pai NASA a lut ding pen kigual kei. Ayanga tua NASA sunga pen tum phei. Bang hang hiam cih leh ko ticket nei. Aina, tum phei inah, aia tua NASA sung a huang a gei pana ka tum khit zenzen uh hanga a sunga pen na na zai lua e. I et nop khempeuh ci leng, a kipia sa i cianga i et dingte pen kigual dendan a, nisa nuai-a a kigual dendan ahi ve. En. Pai inah, khat vang kigual to inah, tua leh ka kah to leh tua khapi tung hong paipihna khat inah, ei, a mailam va neh kha ve nung inah. Mailam ka neu cia 3D tawh a man leng ahih cianga, u ciang hih cia amau pen i khansa theih nadinga zong ngiu ahih cia, khaikhai bang lau lua kisa ci inah a kihawng zeza hi ve. Tua lai khansa, a nopna ahih kei leh a lauhuaina ahi zongin a hihna teng khansa thei kei ve vua. A hianga ka vek vua a pai ngei tum teng la om lo ka hih ciang vua, a dangte khawng zong om inah zong tawl hang e ci khawl in. Tua leh mun khat a thupi zong na deuh khat na om dan ahi ve, mi kigualna sau lua kisa bang hiam bang. A hianga amau pen nai cing dek tai cianga na na khak dek uh inah, a hia kigual tete. Ni nak sat lua kigual. Kigual inah, a kongkhak uh ka tun ma uh mi 15 inah sap cia khak ta kilut thei nawn lo ci lianin tua ni a en kha lo a ciah kai ve vua. Ka cihnopna tua a NASA gate sung ka lut khit zenzen uh hanga ko ka paina ding uh pen, a veka tua a omna a tuamtuam teng pen ka pai thei uh hanga, ka paina teng bek uh i a thupitna, ahih kei leh a ethuaina experience kha kai ve vua. Hih lai tengah mi a painop mahmahna ka painop uh hanga, ahih kei ka theihnop uh hanga tun kikuppih thei lo. A kikuppih ding hi leh, Malaysia nunga ka gen zel khat pen dan a bang ding ahi ve. Na thei lai uh na ka gen. Naupang khat in, a la Malaysia nak thupi thei lampi kipei, kipelh ziahziah, hici ziahziah, mawtaw tai ziahziah a cih leh, a lawmte in, nang pai ngei maw? Ka pang gen. Na pa pai ngei maw cih leh, a lawmte gen ci lai lai. I muh loh khat pen, i experience loh, i khansa loh khat pen en kigen thei lo e. Aina, gen leng zong kinuihsan lel ding. Ka cihnopna ah, dena i sim masak a, Roma lian nga a neu nihna ah, Jesu Khazih i upna hanga tua hehpihna sungah kitum. Hehpihna sungah kitum. A cina le hiah, tua Topa hangin eite omna hehpihna sungah upna hangin bangci kitum thei hi. Tua ahih manin a masa in a bang gen nuam hiam cih leh, a masa tua hehpihna, Pasian huang sungah i tumna hehpihna pen bang hiam cih leh, i lei zawhna tawh zong hi lo. I thunget zawhna tawh zong hi lo. I khitui luan zawhna tawh zong hi tuan lo. I lasak zawhna zong hi lo. I piakkhiat zawhna tawh zong hi lo. Bangmahmah tawh a kilei thei lo Pasian kiang pana hong pai letsong hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding hiam? Nidangin ah Satan ta hi mah hang. Ahi zongin ah Jesu Khazih hong gupkhiatna hangin ah eite pen bangci, Pasian tate hi ve. Aina, Efesa lian nih a neu giatna le kuana simkhawm dih ni. Efesa lian nih a neu giatna le kuana bangci, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piakkhong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite hanciamna tawh zong hi lo. Eite i hihzawhna tawh zong hi kilkel lo. Ahi zongin Jesu Khazih kei tang ding si takpi hi ci-a na lungsim khempeuh tawh na up leh Topan hehpihna kongkhak sungah hong tumpih ahi ve. Amen. Amen. Tua pen eite lampang pana i hihzawh hiat lo, i a hih theih ding zong a hi ngiat lo. Pasian kiang pana hong pai maipha, ciangtan om lo maipha tawh ahi ve. A kitelna, tua pen eite lampan i hih theih khat zong hi lo. Bang hanga hehpihna a ban a banin na ci se hiam cihleh, hih lai mun santakah tua hehpihna Topa kiang pana hong pai Pasian i gupkhiatna, ama i plan ci ni. Aman vantung pana a tapa hong sawlna i a deihna a tungsak dinga singlamteh tua Topa Jesu sih ding pen Pasian i deihna hi ve. Aina, Timote masa a lian nih a neu lina aina. Tua lai-ah pen mi khempeuh in thuman thutak thei-in ah gupkhiatna ngah ding pen Pasian i deihna hi ci ahi ve. Tua hi cianga mi khempeuh in ah gupkhiatna i ngah ding pen Pasian i deihna hi ve. Tua hi mana Pasian i deihna a tangtun nadin Topa Jesu hong si hi a, eite i sepzawhna tawh hi lo. Kua hi, sepzawhna tawh a kitung ding hileh ei pawl bel kei bang tung zo lo ding kai ve. Lungsim hoihna tawh kiseh kitung ding khawng hi leleh nak kitun loh zen dih ve. Ka neu lai ci nena Sia Pau Kin ah hong genna ah, Sia Pau Kin Farisaite i gamtat hoih dan cih khat hong genna tu dong ka bilkha ah om om khat om ahi ve. Lengmawsel nangawn sawma khat a pia uh. Lengmawsel nangawn. Lengmawsel a thei lo i om na? Thei, lengmawsel hi pah ei maw. Zasan meh gawi leng lim mahmah. Lengmawsel nangawn. Na kiho, na kigen bo no teke. No zalta. In, tua nang a sum hi nai lo. A hun uh pia. Tua thungen, tua siahdongpa le Farisee pa thungetna, Topa Jesu in a gentehna maw tua. Topa, kei pen kal khat in ah an tangzo tua zah ve, nih ve na tangzo kaih man ka lungdam hi, sawma khat manman pia kaih man ka lungdam, kei pen hua dan a mawh nei pa bang hi lo hi, ahi ve. Ahi hang mawh nei pan bang ci, Topa, ka mawhna hong maisak in, a diphum vangam zong en ngam lo a. Topa tungah kua thunget Topan sang zaw ding hiam ci. Kua thunget ci ei ta. Siahdongpa, mite muhdahpa, amah le amah mawh a kisapa thunget sang zaw ding. Bang hang hiam cihleh, hih hehpihna kong sungah i tumna pen i hoihna khat zong a pha ngiat lo. I hihna bangpi tawh a kipai hi. Halleluiah. Tua hi cia la sung khat ah bang ci. Hong hehpihna i mawhna hong maisak siangsak hi Pasian. Itnan i mawhna teng sangin lian zaw hi. Halleluiah. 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 Bang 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 i mawh zongin, bang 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 dinmunah i om zongin, Pasian hong hehpihna sung hong tumpih pen Topa Jesu i upna hang ahi hi. Topa minthanna hi ta hen. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Nang i sepna tungah hong pai sawm ken. Kingah lo hi. Bang hang hiam cihleh a sem ding, sepna tawh a kitung ding hileh Pharisee-te ei sang tung masa zaw ding hi. Mi lam a pai kawm vua khuadang ngam lo inah hih ci pai uh ci, bang lau hiam cihleh miksi peuh a sik khak ding uh lau ci zen veu. Ei pawl khat, papi khat inah thu ngen ci, a pulpit uh hi dan i ngel de ve. Topa Pasian aw, nangmah inah singlamteh tungah a cih leh, Kalani mual tungah ci. Kalani mual tungah na pai a ci. Tua leh ahi teng zia sa pian aih ciangah aih cilak leh uihik khat man kha dan ahi ve. Tua nuai nuai nuai, na pai na pai a, na pai na pai a cinah. Tua khit ciangah ama hoih tante cia galkap, Roma galkapten singlamteh tungah hong that uh hi ci, ahi sawm leh a uihik pen na tuankhia aih ciangah ahi suk leh om lo aih ci, la na si nai kei a ci kha ci. Nidang te la na si nai kei a ci. I Topa hong sihna pen a si takpi. Halleluiah. Halleluiah. Ei hoih man ei phat man hi peuhmah lo. Tua hehpihna huang sung tunpih Topa hi. Amen. Ei tua kong gen Topa pen a si ai dena pen i ciam a ba hata kong gen hi ei maw. Tua khit ciang Roma lian 8 a neu 9-na sungah bang hong om leuleu hiam cihleh hehpihna a bana khat pen note sungah bangci, Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Khrist lungsim a nei lote Khrist tawh kipawl lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hehpihna khat banah hehpihna khatah i tun ding cianginah bang hong om mawk hiam cihleh tua Kha Siangtho inah nidanga ut banga gamta nuam khat hong tasak nawn lo hi. Nungkal inah Pa Piang in a thungetna hel in cin, denin zong Nu Lun in Praise and Worship sungah a hel a za inginah, keimah ka siangtho mah bangun bangci, note zong na siangtho un ahi ve. Kei ka siangtho mah bangin note zong na siangtho un, Topa in. Tua hi cianga tua Kha Siangtho i sungah a ngom cianga siangtho nopna. Amen. Mite mai-ah limpha hih nopna om ahi ve. Ei uh thu tawh ki-om hi, ki-om zo hi lo hi pen. Ei uh thu tawh a kizo zo zo, a kizo zo zong hi lo ahi ve. Tua Kha Siangtho ngiat inah i gamtatna sungah amahmah inah, aw, hi dan hoih kei, nidanga pen kei bang tawh hong kigenteh ningin mi gen gen lenglem kei zon cin. Kei bang hileh gawng lai ka ci vom lai, sawtce bek silh nuam lai, pangpi vengah. Puanten bang lem nuam sawnsawn lai-in pai guangguang dan kai ve, nidang hong kigen kik ciang maw. Ei lei bel kimu lo, tua lo na lah smartphone lam lian lo ei cianga in pai. Ken phamawh sa lo. Kisuanna zong ka lungsim sungah om ngial lo. Bangci lai ka hiam cihleh, Siado Khupa bang om a le, mi lah ei hong eng lo, ei lah mi eng lo, ci ta pai hiat hiat. Ki-awlmawh vet lo. Aiang, tua Topa Jesu ka Kumpa le ka Topa ka san khit ciang, ka sungah tua Kha Siangtho hong om tak cianginah, tua nidanga ka zongsat, phamawh ka sak khol loh pen nawkkhak sa pianta kai ve. Hih pen kei tawh kilawm kei ve aw. Kei hong gumkhia Jesu inah hih pen kei hih hih din hong deih kei ve aw. Amen. Bang hang hiam cihleh i sungah Kha Siangtho om mawk ahi cia, tua Kha Siangtho in pen, Kha Siangtho nasep bulpi pen a taktaka i mawhna hong kiphawksakin Jesu khe phung hong tun ahi ve. Deihtaka dawi hawlkhe vatvat ci hi pah het lo. Kamtuam pausak pah lala ci hi lo. A masa penpen Kha Siangtho nasep pen tua hi. Aw ka tanu, ken nang ading ka tapa, hih zah thuak hi veng, nang hi lel, nang zo zo lo ding maw? I sung pan i attention i piak nak leh Topa nong hopih lo lel ei guai. Amen. Amen. Siangtho nopna om ei ve. Siangtho zo lo, ei tha tawh. Ahi zongin ah, tua den a hehpihna a ban pen in ah, hih mun ah hong kizang kiau zel ei ve. Halleluiah. Siangtho nuam mahmah hi zo lo. Ahi zongin ah, tua pi ma, tua hehpihna mah in ah hong tonpih in ah, hong kizosak hi ei guai. Amen. Duh lo maw, duh mah, ahi hang hong hihsak lo zo ei ve. Deihtak hang nuam lo maw, hang nuam lua, ahi hang hong ki-ipsak zo ei ve. Amen. Amen. I zamzam nading pan zong tua hehpihna mah in hong huai in ah, a et theih leh a zat theih bel dingin ah hong puak i Topa mah hi. I Topa khut bengin pahtawi khawm ziahziah ding hiam? Hih kong gen ciangin ah nang mawh thei nawn kei teh a ci hi lo ka hi maw? Khial thei nawn kei teh a ci zong hi tuan lo ka hi. Pai hiang tua mun mah Topa hehpihna hong lian zawzel ei ve. Amen. Mawhna laisin a kipia hi lo ei ve. Mihing i hih manin nak kimawh theih lua ei. Kei pau bang nawn vet keng, Jesu ka neih a kipan tua ni, January kha, 1974, ahih kei leh tua kha, tua ni nai tua zah na ci phial zongin ah nak mawh theih lua lai teh. Ahi na, kei zong tua mah. Ahi hang tua pipi sung pan mah in ah, a hoih a gamtat nopna hehpihna mah in hong luah in ah, hong kalsuanpih in ah, hong zutzut, hong zutzut a, a zat theih bel hong koih Topa hi. Amen. Tua thu a thei Dali Changin bang na phuak hiam cih leh, a hoih Pasian a lamdang gumpa cihna ah, ka vai khempeuh nangma khut sung om cih thei, hong bawl, hong sek, hong tonpih in, bel sek pa sung kong ki-ap ci ei ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah pumpi taksa tawh na zawh lohnate zong i Topa sung hong ki-ap in, Topa hehpihna in hong zawhpih ding hi ci a kizawn nuam ei ve guai. Amen. Amen. Ei ZCC Dimawite pen. Halleluiah. Hau, ziazaw khol kei kha mah ni, phamawh kei. Ahi hang, Pasian i upna hanga dingtanga, siangtho nuntakna tawh Pasian a ngakte hi dinga, a lunggulh mahmah ka hi ve. Amen. Hoihsak le kipsak ziahziah na khut beng ziahziah dih ni. Pasian in eite hong tankhia khin a, ut bangbang a gamtatna deih i pumpi hong piak loh ahih manin, ama hehpihna tua lai hong kicing zel a, i puk ciang nangawn in ah tua hehpihna khut mah in hong la teitei hi. Halleluiah. Halleluiah. Late 139, tang 10na. Late 139, tang 10na, bang na ci zen hiam cih leh, Topa aw, nangmah a pel dingin ci. Nangmah a pel dingin ah, tang 8na panin ah hong sim ning in ah, 7na pan, nangmah a pel dingin koi-ah pai ding a, nangma omna panin koi-ah taikhia ding ka hi hiam? Vantung a kahto leng, tua lai-ah nang na om a, leinuai mite, misite gamah lupna bawl taleng zong, tua lai-ah nang na om veve hi. Leimong pekah lengin, tuipi mong pekah om taleng zong, 10na ah, tua lai nangawn ah nangma khut in kei hong paipih in, na khut taklam in kei hong len ding hi, ci. Halleluiah. Nak thuk hi ven guai, i Pasian hong itna. A taktaka hih pen bang hiam cih leh, amah a taisan a paipa i gen ahi ve. A thu ah, nangmah pel dingin a maw, pai leng. Misite lakah leinuai pai leng zong nang tua lai-ah om veve. Ua pekah pai in ah leng taleng pen tua lai-ah bangci, nangmah in na khut taklam tawh ci zezen. Ka tanu ka tapa aw, pai zo kei ni teh. Kei lo tawh pai zo mahmah lo ding na hih ciang, na sin nop leh sin in, ahi hang hih lai-ah ka hehpihna hong pia veve ning ei. Halleluiah. Halleluiah. Na tha tawh hia pai lecin maw, si kha ding na hih teh, se kha ding na hih teh, na utna pai o, ci-a a puak zah dongin a Topa in a hehpihna hong la kai ve. Amen. Ahi hang i hamphat mahmah pen tua Topa khut in hong let khin tak leh hong khah nawn lo hehpihna neite hi ve. Halleluiah. Kua a kua a ci, gupna tan thei maw, tan thei lo thu hi kei, tua kong gen pen. Gupkhiatna na ngah nadin na upna hangah hehpihna kongkha khat hi a, tua a banah khat veivei ciang nang tha tawh, tuni bel kikhawm zo kei ning, ka tha ngah vet keng, tuni bel lem vetvet kei, ahih kei leh ka tha bei ve aw, ahih kei leh, tua i gen khat tha ngah keng, ahi zongin ah na thadah kawmkal lai nangawn ah zong Topa khut mahin nang hong len teitei hi, a ci nuam ka hi. Amen. Tua hehpihna sungah a om kim thei dingin mi mau Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Topa adingin ah, Topa adingin ah i nuntakna, i nuntak masak leh la a hampha hi ni. Ka cih ciang hih hehpihna pen leitung mihing leh ganhing a kipan a kipiansak pet a om ahi maw? Topa, Topa Pasian mahmah Adam leh Eva kiangah hong pai zong a hehpihna mah tawh, theiteh pan a bang, tuu hong gawhsak in ah, tua tawh hong kituam a, savun tawh, ahi na, hehpihna mah hi. Hih hehpihna in ah nang leh kei a tawh leitung pian a kipan a om toto hehpihna hi a. Ahi hang tu tungah i gen a ban, a ban i cih den a, Johan a lian 1 a neu 16 a pen, hehpihna ama sungah i om khit ciang, ei tha tawh i pai zawh loh laitak nangawnin ama hehpihna mah tawh hong tonpih Topa. Ama thu mang lo dingin i lehkaih, i lehtat laitak nangawnin amah mah in hong tonpih, amah mah in hong len hi, a ci nuam ka hi ve. Amen. Tua amah mah in len ahih manin ama kiang mah hong tun teitei Topa hi. Bang hang hih ci thei ka hiam cih leh, a hehpihna, a thumna hehpihna hong gen nuam ing in ah. Late 23 a neu 1na bang ci ei ta? Late 23 a neu 1na, i vekin ngah ngel ni in ah, PowerPoint i et mai in ah, khat, nih, thum. Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi, ci in ah. Hih pen ZIV hi ngel in cin, Zomi International Version in, Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih zong a hehpihna khat mah hong koih hi, Topa'n. Bang hang hiam cih leh, ei leh ei i utdan a i pai theih loh Topa'n hong tel lua ahih manin, tuucin bangin ah amah hong kikham hi Topa Jesu ahi. Amen. En zing ciang ding, thai ciang ding, mai nipi, mai kum ciang a ding gelkhol thei napi hangin ah, ahi hang i khut sungah om lo ahi ve. Teltak a a tel penpen Topa Jesu in ah ama makaihna tawh eite hong paisak nuam ahi ve. Amen. Tua hi, Topa'n bang hang a tua ci ka hiam cih leh, so, Late 23 a neu 6na bang ci? Hoihna leh hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi, ci hi. Amen. Hoihna leh bangin ci ei ta? Hehpihna in. Hih lai tawh ama tuu na suah khit ciang, ama na hih khit ciang, den a nungtolh nuam ta lecin, tua lai zong ama hehpihna kicing teitei a, ama khut mah in hong len teitei, hong la hi, ci khin hi ve. Ahi na, tua mah bang ama tuu na hihna sungah pen bang hang tua hong ci ka hiam cih leh, i tuucing pen Jesu ahih man ahi ve. Amen. Amen. Bang hang a hih ci i hiam cih leh, Johan a lian 10 a neu 27na en leng hong kitel in, ci in ah. 27-na pan 29-na, Johan a lian 10. Keima tuute in ka aw za-in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Tua khit ciang, tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. Ka khut sungah a hong pia ka Pa sangin a lianzaw kuamah om lo ahih manin, ka Pa khut sung panin kuamah in lakhia zo lo ding hi. 28-na hong en, hong lak kik vo guai. Ama khut sungah i om khit ciang, ama khut in hong kiplet zawh ciang, halleluiah, halleluiah, bangbang bangbang in ah hong lakhia zo nawn lo ahi ve. A kitelna. Tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. Hong sut zo lo ding uh hi. Hong sut zo lo ding uh hi. A hehpihna tawh hong tuam hi ven. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntung hong zui ding a, bangci, Topa inn sungah ka om tawntung ding. I neu a kipan i lot ngah hiang, hoihtakin ngaihsun le hang. Topa i hong ompihna, Topa i hong cin hong khuaina sungah maw, kuamah in hong sut zo lo ding uh hi. Hih thu ka ngaihsut laitak Topan bang hong telsak mahmah hiam cihleh, tangvalten bel tel nai kei nu cin, tun bangin ah, nengin ah, hangkhawl tanu tawi in hangkhawl in a galpan en in nu hiuhiau se in ah. A vekin nau neihna tel nai lo ding ve nengin. Ahi zong Topan hong bangci telsak zen hiam cihleh hih thu ka lungngaih ciang. Naupangte, naupang nei vive i hih ciangin ah, i khut sungah Topan piak dia hong koih naupangte. A i deih loh pen in ah, a kihuai cin hi. Daileng phial in ah, carpet tungah hi zong, sual tungah hi zong, a zun uh om le zong, amau a siak hia? Siak lo, kuan siak ai ta? Nu le paten. Nu le paten ai na. Bang hangah thalawmlawm na hiam cin a tawng gawp uh hia? Tawng lo. Hoihna le a hehpihna tawh nu le paten huai ta ngial hi. Hong zutzut Jesu hi. Hong huaihuai Jesu hi. A it tawp lo a hong it Topa hi. Tua muntakah amau i ninteng siak loin hih ci kikoih kha leh, lengla hong pai in min mu leh naupang kingawh ding ahi a, nu le pa? Nu le pa kingawh ding hi. Jesu hehpihna sungah i om khit ciang, Jesu sungah i om khit ciang maw, Topan hong puahpuah hi ve aw. Amen. Tua hi ciah i hihkhialhna nangawn zong pen Topan ei hong siaksak in a etlawm pen a Topan hong koih hi ei. Tua Topa khut bengin pahtawi khawm ziazia ding hi. Bang hang hiam cihleh ama khut sungah tung khinta ahih manin ah aman hong lenkip ahi ve. Kuamah man sutkhia zo nawn lo hi ei. Amen. A kitelna ut banga gamtat nading thu hi lo zaw in, i gitna lohna nangawn ah pen ama hehpihna kicing teitei a ci nuam hi ve. Amen. Tua hi ciangah la sungah bang ci? Ama khut in kei hong kiplet zawh ciang, a khut kuak sung muanhuai hi. I sa khawm dia. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Khut beng kawmsa in vekin a dingto ziazia ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah a banban hehpihna, ahih kei leh a kicing hehpihna genkhawm hang. Pasian taisuah theih nading i gamtatna hi thei kei. I thunget zawhna zong kingah kei. Ama hehpihna viuveu i up ciangin ah tua kong sungah kitum a. Dena NASA ah khapi tung kahna, Mars tung paina ka et uh cianga tua ka experience theih mah bangun, i nuntakna sungah Topa hehpihna hih huang sungah a banbanin tam lua hi. Neihna ah zong tam hi. A bang a bangah Topa hehpihna tam. Pumpi sianthona zong ama hehpihna bek tawh a kizo hi. Amen. Ka kikhel khit ciangin ah, meltheihten a Super Cup khawng uh pen a utpa tawh ko ponsak zel in ah zatui dinga cihdan hihsak kaih ciang vua hong thuaklah mahmah khat om in ah, tua le ka kikhel khit cianga hong dong ahi ve. Khaipi, tua le nang zatui zang nawn vet lo maw hong ci in ah, Pasian hehpihna tawh na zang keng e. Takpi maw ci, he ci. Ka lai se, tua le, zu e le, bia e le, Pasian hehpihna tawh na hih nawn keng e. Lamdang te, koi bawng go o ci, bawng go ni ci. Ken bang ci ka hiam cihleh, ka sih khit ciang na lungdam pan un ci ka hi ve. Ka sih khit ciang na lungdam pan un. Bang hang hiam cihleh, kei tha tawh pai lo ka hih lam kitel lua. Amen. Bang hang a kitel ka hiam cihleh, kei tha tawh zatui nga vei a phiat ka hi ve. Thong khatvei kia. Zangkong tuimui nangawnah a phiat lua. Ngah lo. Tung kik leng, khuamual tung phei leng kiham huaihuai no, ahi ngei na om khak uh le thei no cin. Kiham huaihuai kei maw, a sin thak kik san kei. Nidangah a nei lo, a na khel selsel ten hong taih nuam lua, i san sa lai, vai sa lua hi. Zozo lo. Ahi hang Topa hehpihna mah inah hong zawhpih toto inah hih ciang hong koih ahi ve. Sangin kici vetvet keng. Ahi hang nidanga ka nuntakna tawh ka ki-et ciang Topa hehpihna tam lua hi. Amen. Tuninah Roma lian 5 neu 2-na, tua Jesu i upna hangin hehpihna sungah hong tunpih, hong tumpih Topa i tum theihna, khit cianga innkuan sung nopna hehpihna, i pawlpi sung nopna hehpihna, i nuntakna sungah siangthona hehpihna, khat le khat ki-itna hehpihna, hehpihna nam a banbaninah Topan hong pia khin ta hi. Pai-a lak ding ahi hi. I kigual hak luat leh nana kikhak dinga, hehpihna kong pen khatvei ciang kikhak ding ahi hi. Sawt nawn lo ding hi ei. Leitung galgim nam mahmah ta. Hehpihna kong a kikhak hun om ding ahih manin tua ma inah a tumsiam din mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Topa hehpihna sungah na omna, Jesu na omna sungah ling kei, ama khutkuak sung na tun khit nak le muanhuai pha mahmah ei, Topan hong kem ding hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. A khutkuak sung muanhuai cih sa lai inah tua ciang Topa tawh i vekin lungdam ko inah i hunte mansak hi ni. A khutkuak sung muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. A khutkuak sung muanhuai hi. Ka kha kem kei hong nusia nawn lo ding. Ka kha kem kei hong nusia nawn lo. Hong itna khau, hong itna khau tatsak zo om. Amen. Amen. Ka thei hi. Ka thei hi, amen. Nang le nang Topa khutsungah a om danin na kimu ngiat uh. A khutkuak sung muanhuai, muanhuai ei Topa. A khutkuak sung muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kimvel hang lau om nawn lo. A khutkuak sung muanhuai hi. Tua Topa hehpihna khutin mimal kim tungah hong tung ta hen. Tua Topa hehpihna khutin na innkuan sungah hong tung ta hen. Tua Topa hehpihna khutin i pawlpi sungah hong tung ta hen. Ama hehpihna a banbanin Topa hong musak ta hen. Miten piang thei dingah zong a up, hong upsak noh thupha, ama hehpihna maipha i Topan i tungah hong tungsak ta hen. Tua Topa hehpihna i awte sang khanin lungdam ko khawm ziahziah ni. Halleluiah, lungdam luang ei Topa. Nangman na tate adingin a hoih tawntung nong gelsak a, na hehpihna a banbanin khat khit khat nong ngahsak man na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, kote sepzawh le kote thalawhzawh zong ahi lo. Pa Pasian aw, gamtat hoih nopna nangman lungsim hong guan a, tuate mah zong Topa gamtat zawh nadingin ah, pumpi siantho zawh nadingin ah, na hehpihna mah tawh nong tawsawn a, ka puk hun ciang nangawn un, kong taisan sawm ciang nangawn un, nangmah zuihna gim ka sa kisak ciang nangawn un, tua lai munah nangma khut mah in ah kote hong lenin nong tonpih teitei a, na hehpihna huang sung mah Topa, nangman ah na tate nong pom manin na tungah lungdam kong ko hi. Ka natna tung uah Topa damna hehpihna thupha nong pia a, Topa Pasian aw, pawlpi sungah zong na hehpihna nong musak a, teci pan na limcite nong zatsak a, nangman ah Topa na tate nong ompih manin na tungah lungdam kong ko hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangma ahi ta hen. Topa lungdam ung. Na hehpihna banbanin na tate hong nang neisak lai la, hong ngahsak lai in ah, hong khansasak, hong zeksak ngiat lai ta in. I Pa Pasian i hehpihna thupha le hong itna hangin ah, eite tungah Topan ama maipha ni bang hong tangsak den ta hen. Ama gualzawhna hong musak hen la, eite adinga hong sehsaksa sianthona le gualzawhna sungah a tate hong tunpih ngiat ta hen. Nasepna bawlna vawh Topa khutma kihel ngiat hen la, ama maipha in hong tuam ta hen. Sangkahna Topa in hong tonpih ta hen. Topa i ompihna hangin ama khuavak bel a tang mite hi ta un. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hanga kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtakna thupha in tuni hong kikhawm mimal tung le ZCC Des Moines pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen, amen, amen. Thupha, thupha.